Bata badika mvutulu a ntoto oro ke moposhi wo. Ah, tolwaka kuna Jerusalem, mbele kututula muna l'hôtel King David. Bubu, ntangu imfweni, mono ngele sambila. Ah, bangia mbudi kana uma. Ngele kota muna chambre. Bu twafukama twasambila ntete bawu. Allez, muntu muntu muna chambre, mono ngele. Mbongele muswalu yakanga e ntoto yasa bongela Kinshasa. Mbongele e tinikina kia ntoto yasa bongela ku Bruxelles. Ntudidi ntoto mia ntatu, uma mosi. Mfumu Nzambi. Nzambi yani tu vo tuvange muntu muna kifwani-fwani ye beto. Mbongele ntoto wa Kinshasa, mbongele ntoto wa Bruxelles, mbongele ntoto wa Israël. Biatula ntoto mia ntatu betela mono bo. Donc, Nzambi muntu a ntete kavanga nza mono ndombe. Mpasi fioti mu kwikila diambu didi, kansi zieta diambu dia dinene. E diambu dia mbote. Heureusement, nzungidi nza ya mvimba, muntu umonanga mpasi mbadi muntu a ndombe kele ka wankaka nkatu. Beto, tumonanga mpasi zisundidi. E beto mpe tulembolo zaba yidika e kima. Nki bi tukondolo? Ntele nge batata, bankaka zeto. Bankaka zeto bazaba yidika, ka bakala ko mafofolo ko. Kadi mundele kayizidi eti kwani ko. Kansi bazaba kwika tiya. Lumbu kimosi yadie kiuvu kwa ba savant ku Kinshasa. Bu yayula, nge kia kala swasala. E mu nki wena savant? Ah, mono yebu, yebu, mono ngena savant. E ndu nde ndu, ya wawidikila mawonsono. Mono, oh, nge mpangi ami. Gata de nge intomo de zaba, mu maze maza dena. E nlungu wayidika bankaka zau mu kia classe kakota, se diaku? Donc kakota kuna classe ko. E nduna wota se diaku, donc bakota classe ko. Ana gata da beno d'ailleurs, mono i premier universitaire. Mono ntomene tonda. Mono gata diaku, mu kwenda kuna il faut nlungu. Ngeye nkwa ngangu. Nge wasala université. Ngeye savant. Nkia kima komene muna nlungu? Una wasala bankaka zaku ba illettrés. Balembo longoka. Balenda tima e nti, bazengele nti, allez, batudidi, batomene tula e bulu muna kati, babongele nkafi zazole, kwendele bubu, kwendele bubu, bantu babole, basabukidi nzadi. Ba ka basadi université. Bubu nge sadi, nkia kima wakoma muna diambu dia nlungu wa kwenda ntinu? Oh, papa, kani kima mono. Alors, kisavant kia mpamba. Yani, kansi papa mono kibakisi ko. Kubakisi ko. E nlungu wayidika bankaka zaku. Bankaka, bankaka, kiti nkia mvu bayila ma nlungu, nani zebi? Basabukidi nzadi. Bubu ngeye mu kwenda kuna il faut avion. E mu lwaka mpe kana katila, il faut te mata kaka mu nlungu. E mpangi ami. E nge wasala université. Ngeye savant. Kansi kwendelela ku mu nlungu wayidika bankaka zaku. E nge wele longoka nge kukoma kani kima. Ndo. Ah, mambu mana mayentela magengi mpasi. Bu kayenda kuna nzo ani, ah, kalenda dia ko. Ndo, mais c'est vrai. Ah. E mono muntu yalongoka mpila ibosi, bankaka ba ka balongoka. Kansi balendele yidika kima kia mpila yina. E beto kuku mu magata, ka bakala ko ye fofolo ko. Kansi tiya teno kalunga bankaka. E bu bana ba beto bo bena kuntela, e bu ngana fofolo dikondolo, bo lungile tiya. Si kalenda? Ka tulenda lenda ko. Tama tama, ah, kimwina mi fofolo lungila tiya. Nzambi ka kututekela nima ko, ututekele nima. E Mfumu Yesu wizidi. Ke kwenda kwanda ko. Lundolo kadoro kolo, fintangu kulu dia mo, kadi nsomo Nzambi, mono kizolo kutuzenga. Diambu ye ntangu ani. Vo tutomene tala, Mfumu Yesu wizi wutuka. Bu tutengi mu nkanda ni vo, kuna mpaka a twelezi kayina wutukila, kuna nenga. Oh. E bo buna. Mwana Nzambi kena wutukila kuna futa. E kika futa kuna wutukila kuna futa. Sivi. Kansi bu yatoma tala mbwini mono, ah, mais c'est vrai. Adam ye Eva, bu basumuka, kwe batina? Adam ye Eva, bu baganga sumu, est-ce que kumwa bakumwa? Ka bakumwa ko, ba kibeni. Ba kibeni batina. Kadi bamwini vo ka bena diaka babetela ko, bele swama. Kweyi? Kuna futa. Onso bu telanga kuku kuna makanga, makanga kuna nenga. Bele swama kuna. E bubu Mfumu Yesu kasa wutukila mu palais. Kadi yani, descendant ya Adam. Kana kasa wutukila mu palais, est-ce que beto nga tulenda kota ku zulu? Beto nga mvimba twata ku nima. Kansi Nzambi nkwa nkenda, wele kutusosa kuna futa. Mambu mena yeno mu Mbanza Kongo. A Kimbata Kuluzu kena ndako, a Mbata Kuluzu. Kuluzu dina kuna. Otso widikila ndo. Ah, bantu batuka mu Kongo, abayizila bwana. Oh, ino ina dia kuna Kuluzu dulu kwe katuka? Mbanza Kongo, kemba wayangalala kati. Kiadi, diambu dia ku, lananga ku diaka ko nsumu na buzabidi ko. Or que ntemo ufweti mwangana mu nza mvimba, ko ufweti tuka ku Mbanza Kongo. Kansi, pas moyen, tubakidi ngangu za mutindu mutindu, bu tutudidi e nsangi nsombe bu isaka. Eh bien, ka tweti diaka zaba nzila yi tukwenda ko. Foti. Wunu kiaki tuta monekena mbadu bima bilembolo e mfunu. Mama Dona ndo, bolo ngondela kadi ambar ko, mono lenda ngonda. Kansi bolo sidi bobo. Allez. Kimbangu wele wutukila kwa nkaka. E Kimbangu kawutukidi eti ko kuna nsi a beto. E Kimbangu fule mwana. Mwana ufulukidi. E Kimbangu fule mwana. Kimbangu mwana ufulukidi. Tata Kuyela ye mama Lwezi bizi wuta mwana. Mwana wo bageni nkumbu a Kimbangu. Est-ce que c'est l'orgueil ya babaka? Ou bien par hasard bayidika bo? Or que Nzambi wakikubikila, Mama Dona ya, wakizabila nsamu ani. Mama Dona Béatrice kateleni kweyi? Eh? Iketi na lukunta, nga lukumboka lukumbokela. Mama Kimpa Vita, akamba betu, betu nkumbu ina batuma. Mama Kimpa Vita, kateleni kweyi? Eh? E kateleni kweyi? Ah, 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 a kiadi. Mama Kimpa Vita, ndanga kama nzebe ko watadi. Wonga bata mona. Kweyi? E didi ngina. Nkatu, nkatu. E mono mu 30 yayiza mu mbanza yiyi. Mfumu Ntotela yani vo, i mumu mwatuka diambu dina kuna yaku na Nkamba. Diambu dia sidi ku mu diatuka. Aka yani tata Ntotela bwe kazabila? Mama Kimpa Vita, donc na gata dia nkaka. E kani cimetière, widi cimetière bayidi kitu. Yo i mbu ina na ndambu. Nga tuka yako. Ah, muntu akabazizika koko. Ka Mama Kimpa Vita akatele ni kweyi ko, ah, mono muntu sula ndidisa. Hein? A kiadi Nzambi e. Wonga bata mona. E papa, kungo nani nsoni rokolo. E nge nkia mvu wawutuka? Aïe, aïe, aïe. Nge wawuta mu 1940. Mono bambuta zozena yaku, wo ndambu wawena na vraiment kadi. Wo ko bena bambuta bana bazebi. Mama Kimpa Vita katele ni kweyi? Bana ba Mbanza Kongo, ka luteni zaba diaka ko ngudi yoyo. Mama, mama, mama. Muntu ngane mvutu nkatu kani luti. Ah, mbwene kiadi vraiment. Mama, mama, mama. Mbwene kibeni kiadi. Or que bu mvwendi ngengananga, bu itala nsusu yokele. Wizidi nkumbu ya zole. Ah! E bu yani wa diaka tadamina mu mbangu nsusu yoyo. Bitadi nsusu a nkento mona. Aïe, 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 aïe. Sadi salu kia beto nga kifweti wonga kuma kadi bakutuwuta wo kwa benena. E kansi. Aïe, aïe, aïe. Mbwene mpasi. Donc, Mama Kimpa Vita, Dona Beatrice, katuka ni kuko. Alors, mono ngyele sosa nsi ya nkaka. E kweyi? Mono ngyele sosa nsi ya nkaka. Mono ya nkwa bari, mono kuya tuka mono muntu. Odo kaka kwa kuko, alors. Mono ngyele sosa nsi ya mono ya nkaka kutatuka. Hein? Aka nkilu kele muna wonga kele ka bamama, a batata. Ai, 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 ai. Ambe ka nsamu ami umonekana nsoni. Awuna mbote mbote mpila yina, mbe fierté fwete kala yeno. Kima kia mpila yina Nzambi kalugana. Muntu wa mwisi zulu wizidi kwa nza butukila, beto bawonso ku zulu twatuka. Kansi, kuvilakana mutindu mutindu tukwizila. Mpeve mosi kansi nkayilu muntu ye. Eka kele kaludi batata, buna lufwete mona nsoni mu nsamu wa mbote mbote. Mama Kimpa Vita, Dona Beatrice, kadi nkumbu yina tutomene kunzabila dans le monde entier. Bazebi Ndongo kula zividisi bantu ba nsoni beta mona. Nsoni za nki? Muntu wa mwisi gata didi kibeni. Nzinga mpe. Mwisi gata dia mono kutu, mono mfumu a Nzinga, ya, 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 or que yandi aka, bakala kanda na yami. Sabu ngwana nkazi kibeni wangondisa. Wakala mfumu kwa mpelo. Ama, mama, mama. So izo buta mone gonga, wana mnanga tuvile. E kwele ka lukwenda. Nsi mama wotu kuma ya tabapa. Kiadi ya. Suba wo isange. Mu nkumbu a Se i Mwana, Mwanda Vela. Nsamu wo zeyi wo, ka mfunu ko mu mona nsoni. Mambu mawonso ntu kendongele nsamu mvovele vo, mambu mawonso kuku mayantamana. Ovo Ndona Beatrice fweti gondwa, Kimpa Vita, mbunda mwa mfumu ani wavubwa kwa mpelo. Kadi kikaiza mpelo, nge u mfumu fwete landa ka mambu mana mazolele mpelo, kadi waswamina ko ni maluyalu. Buna mwana nkento wakikala we mambu mana kazola ko, mu tala lusansu lwa mpila yina kwa mpangi ya kwa ngwana nkazi. Eno ngwana nkazi wanyekula. Matadi mana mabaka Mose, mo mena batena nsiku 10, mu mvata didi miakala. Yani mbuta yina, yani wazionisa ma bina, banatula kuna Lausanne mena matadi mana mabaka Mose. Buna Kimpa Vita, mfumu a Nzinga, mwisi gata dia Kongo, dia mu Kongo kibeni kakala. O ka luzeyi mo ko, e mono protestant wa ntanza, ilutele vo, mono kitambulanga mambu, kitambudi ko. Nkanda oyo ya mwana nsaru yembi di Kongo. Nkanda yuna yami, wasonama e mambu mana. I lukwikila, lulembo kwikila, mono bukila mu nkanda yatangula mo, yalongoka mo kwa Ndonzwau Nlemvo, e mambu buna mena. E Kimpa Vita, mfumu a ki nki? O kuzolele kwikila, wena ko kansi mono buna nzeyi mu nkanda mpe kasonika mono ko. Ovo diambu zeyi dio teka kimbangi. Buna matata passer mbwene kiadi, mbwene nsoni. Diambu dia nkiama, diambu dia nsi wani kitukidi, bubu tu kitukidi, tutokona kikudi, kikula mu bweyi? Wunu kiaki Angola indépendant. Namibie, l'Afrique du Sud, baba kinu muna luyalu lwa banzenza. Or ka tuzolele ko bene bakala ka muna luyalu lwa banzenza, mbote bakikula. Bakala libre. Mbadu Angola, mbadu Zaïre, mbadu Congo, mbadu Zambie. Konso nsi zena kimpwanza. Kuku diaka kimpwanza.